Kapinga Koht, oh mwohn atail doula nan padahk, I pahn peki kitail en ehupene, I pahn peki sawas. Maing Samat Koht Lapalap, se kapingkihong komwi omwi mahsen me se pahn pil karonge menseng wet. I peki komw ketin keiekidi mahsen wet kehlen Ngehnomwi Sarawi oh eripit en Ngehnomwi Sarawi, pwe sohte ahi kehl, sohte ahi loalokong, a iei komwi me ahi mehkoaros. Ansou wet I pil doadoahngki mwaren Kaun Sounkomour Sises Krais, salihkidi Sehdan oh nah me suwed kan koaros. Sohte ahmw doadoahk en diasemwe padahk wet oh pahn pweida, Sehdan, pwe ke luhsehni lohpwuo, ke pahn pil luhste kohkohlahte. Ni mwaren Kaun Sounkomour Sises Krais I peki mepwukat koaros. Amen. Oaralapen atail iren kaweid en rahnwet e koasoia: Pwoson me kin kamwakid nahna. Pwoson me kin kamwakid nahna. Madiu 2. Mark 4. Ese pwe ma mie pwoson rehmwail, mehnda ma e pahn wehte kisin weren katering kis, kumwail pahn kak indahng nahna wet, tohrekwei sang met, tohrekla mwo, a e pahn wiawi. Kumwail pahn kak ong mehkoaros. Ni pwuken Pohnpei o koasoia weren katering. Ni pwuken wai o nan King James Version koasoia mustard seed. Na kitail kilang ia uwen mustard seed. Nan Mark irelaud 4, iretikitik 31 lel 32 koasoia: Eri, e rasehng kisin weren tuhke kis. Nan pwuken Pohnpei o koasoia weren tuhke. Nan pwuken wai o pil koasoia mustard seed. Eri duwen weren tuhke me kitail pil wadek nan Madiu irelaud 13, iretikitik 20, me pil sansalohng kitail nan Mark 4:31 lel 32. Eri, e rasehng kisin weren tuhke kis, me keieu tikitik nanpwungen weren tuhke kan. A ni e kin kamwermwerdiong nan pwehl, e kin wosada oh keirda oh wiahla tuhke laud pwoat, laudsang tuhke kan nan mwetuwel kan koaros, e ahpw kin kasangpeseng, oh menpihr en pahnlahng kan kin pihrdo, wia pasarail kan pahn mwetehn rah kan. Nan mahsen en Koht kasalehiong kitail sosohng en pwoson siluh me mie. Keieu, sohte pwoson. Nan Mark irelaud 4, iretikitik 40 koasoia: E ahpw ketin mahsanihong irail: Dahme kumwail masepwehki? Dah kumwail saikinte pwosonla? Dah kumwail saikinte pwosonla? Nan pwuken wai o koasoia: How is it that you have no faith? Sohte pwoson, no faith. Sohte pwoson. Keriau, pwoson tikitik. Me nan Madiu 14:31 koasoia: Ni ansowohte Sises ketin kapahla limeh oh ketin kolada, mahsanih: Ke met pwoson tikitik, dahme ke peikasalki? Kesiluhn sosohng en pwoson me sansalohng kitail nan mahsen en Koht iei pwoson laud, pwoson lap. Nan Madiu irelaud 8, iretikitik 10 koasoia: Sises eri ketin pwuriamweikihla ni eh karongehda met, e ahpw mahsanihong irail ko me idawehn, Mehlel pwe I saikinte diarada nan Israel soangen pwoson me we met. Ohl me, centurion, sounpei me, me peki rehn Krais en ketla ni ah tungoal ihmwo pwe en kapakapki nah pwutako, Sises mahsanihong, I pahn kohla oh kapakapki. Ohl dene, Oh, soh maing, pwe I sohte warohng komwi en ketido nan tehnpas, komw mahsente, ah pahn pweida. Pwe ngehi pil kin ilaki nei tohndoadoahk kan, I pahn nda me re pahn wia. Ih me Krais mahsanih, I sohte kin diar nan Israel soangen pwoson me we met. Krais mahsanihong, Pwurala pwe noumw pwutako pahn mwahula. Ohl en liki men met, kahrehda mehn Suhs, me ahneki pwoson me lap. Great faith. Pwuken wai o koasoia: Great faith. Pil duwehte lih nan Madiu irelaud 15, iretikitik 28, me kohdo peki rehn Krais en ketla oh kapakapki nah serepeino pwe serepeino ngehn saut en tiada powe. Krais mahsanihong, E sohte mweimwei, e sohte pwungkin ale kenen seri kan mwenge oh kihong kidi kan. A liho padahkihong Krais, Ei, ahpw kidi kan pil kin kang mweremweren mwenge kan me kin pwupwudi sang pohn tehpel kan. Krais pil rong, ah pil pasapeng oh pil nda, Oh, pil ahmw pwoson inenen laud. Pwoson laud me kitail anahne kitail en ahneki ni atail rongorong testimony kei me wiawi. Kilang, kisin seri, kisin seri, arail pwoson inenen laud. Me kaidehn atail rong kapakap wiawi, Koht doadoahk. Pwe kisin seri arail pwoson inenen laud. Atail pwoson anahne en duwehte ahn kisin seri pwoson inenen laud. Pwe ihte me Koht pahn doadoahngki. Ma kitail ahneki pwoson lap, great faith, nan pwuken wai o koasoia. Eri, ia duwen atail pahn kak kalaudehla atail pwoson? Ia duwen atail pahn kak kalaudehla atail pwoson? Atail pwoson en kekeirda nan rahn akan koaros en wia lalaudla, lalaudla, lalaudla. Ia duwen atail pahn wia met? Nan Rom irelaud 10, iretikitik 17 koasoia: Eri, pwoson kin pwilsang ni rong mahsen en Koht, oh rong mahsen en Koht kin pwilsang ni padahk duwen Krais. Eri ma kitail men kalaudehla atail pwoson nan rahn akan koaros, kitail anahne kitail en wadwadek mahsen en Koht oh rongorong mahsen en Koht, pwe ih me pahn kakairada atail pwoson nan ansou kan koaros. De, kaidehn pil wadwadek, kitail pil rong teip, ekei ohlen Koht, arail padahk kan, pil rongorong arail padahk kan, pahn pil kalaudehla atail pwoson. Pwe ih soangen pwoson me Koht keieu kupwurki rehn sapwellime kan. Kitail en ahneki pwoson laud. Pwoson ieu me inenen lapasang dahme kitail kak wehwehki. Pwoson da, pwoson Koht. Eri atail pwoson pahn kohsang ni atail pahn kin wadwadek mahsen en Koht, rongorong, pilahn ohlen Koht kan arail padahk kan. Pwe atail pwoson en kak laudla, okay. Pwuhk Sarawi mahsanih me atail pwoson kin kohsang ni rong mahsen en Koht. Peikasal, kitail pil kin rong. Kitail pil kin rong peikasal. Dahme aramas ndaiong uhk me wie katikatikala ahmw pwoson? De dahme kohkohla toahkte ndaiong uhk? Ke soumwahu? Kohkohla imwen wini toahkte nda, oh, mwein sounpwongte weneu ke pahn momourki. Pwe soumwahu mi rehmw en sohte wini e. Kilang, ih ansou me toahkte, Koht me ketikihong kitail toahkte men sawaspatail. Ahpw ansou me toahkte pahn tight, solahr mehkot kak wia, Koht pahn pedolong oh doadoahk. Ih duwen Koht eh kin doadoahk. Eri, kohla imwen wini ko, alehda toahkte arail kaweid, ahpw tamataman, ma toahkte pahn ndaiong uhk mehkot me pahn katikala pwoson me ke ahneki, dehr kamehlele, pwurodo ko, kilenglahng Koht. Kamehlele, kamehlele, kamehlele me Koht pahn kamwahwihukala. De sohte lipilipil soangen kahpwal da me kitail kin lelohng. Kilenglahng Koht atail kahpwal akan. Pwe Koht ket nanleng oh mahsanih pohtail. Ma mahsanih me kitail pahn koapworopworki ih de soh. Kahrehda ma atail pwoson pahn tikitik, a Koht pahn pil sohte nohn pil perenki. Pwe ih kupwuren Koht, kitail en ahneki pwoson laud, great faith, nan pwuken wai koasoia. Eri, pwoson, pwoson lap, dahme pahn wiahiong kitail? Ihte soangen pwoson me pahn kamwakid Koht. Ma kitail pahn ahneki pwoson laud, ihte soangen pwoson me pahn kamwakid kupwuren Koht. Nan Ipru irelaud 11, iretikitik 6 koasoia, eri, sohte me kak kenikenla pahn kupwuren Koht ma sohte eh pwoson. Pwe mehmen me men kohwong rehn Koht uhdahn pahn kamehlele me Koht ketin mie, oh me Koht kin ketin katingih irail kan me kin raparapahki ih. Okay. Ia duwen eh pahn katingih kitail? Ia duwen atail kin raparapahki Koht? Ni atail wadwadekohng kitail ah mahsen, kitail raparapahki ih. Ih duwen eh pahn katingih koaros me kin raparapahki ih. Ni atail pil rongorong padahk en ohlen Koht teikan, kitail pil raparapahki Koht. Pwe dahme kitail pahn rongorongki nan ekei ohlen Koht arail padahk? Ma kitail sohte men rapahki Koht, kitail sohte pahn pil men rong arail padahk. Kitail pil sohte pahn men wadekohng kitail mahsen en Koht ma kitail sohte raparapahki Koht. Eri, duwen atail raparapahki Koht met? Ieiang kaudok kan, patopatohng ansou koaros. Kilang, mie aramas me nda, ngehi pwe I kin mihmihte ni imwei rongorong padahk, soh, ke uhdahn anahne kohdo patohng wasa me souleng kan mihmi ie. Patohng riomw souleng kan. Pwe ih me ke pahn pil kehkehlailki. Kilang, tuwi ieu me ke pahn kihsang pahn tuwi kei me wie ok, a pahn kunla. Pwe kelehpw. A ma ke pahn kapwurelong en pahn mwutmwut en tuwi me wie ok, a pahn pil ehu lulda. Kahrehda mwahu ong kitail souleng. Kitail dehr men mihmihte ni imwatail kan oh rongorong padahk kan, kitail anahne iang patohng. Pwe keieu kitail raparapahki Koht oh ah mahsen kasalehiong kitail me e pahn ketin katingih irail kan me kin raparapahki ih. Ia kating me Koht pahn ketin wiahiong kitail? E pahn mweidohng atail pwoson en pil laudla. Ehu kating laud met. Oh soangen mwahu kan koaros e pahn pwilsang rehn Koht. Ia mwomwen pwoson lap, dahme pahn wiahiong kitail? Ihte soangen pwoson me kak kamwakid nahna, nan atail iretikitik, irelaud 17 en Madiu, iretikitik 20 koasoia, a Sises ketin sapeng irail, mahsanih, pwehki amwail pwoson a sohte itar, kumwail en ese pwe ma mie pwoson rehmwail, mehnda ma e pahn duwehte kisin wereng kadiringkis, kumwail pahn kak indaiong nahna wet, tohrek wehsang met, tohreklahng mwo, a e pahn wiawi. Kumwail pahn kakohng mehkoaros. Sohte mehkot pahn apwal ong kitail. Pwekida, pwehki kitail ahneki pwoson lap. Kitail koapworopworki Koht ansou koaros. Dahme Krais mahsanihong kitail nan ah mahsen? Ma kumwail pahn peki rehn Koht Sahm mehkot ni edeie, kamehlele me kumwail alehdi, kumwail pahn alehdi. Inowen Koht met, inowen Krais ong kitail met. Kitail peki ni mwaren Kaun Sises Krais. Atail anahn kan rehn Koht, dahme Krais mahsanih, a pahn pweiong kumwail. Ire kei nan Pwuhk Sarawi me koasoia, ma kumwail pahn peki oh kamehlele me kumwail alehdi, a pahn pweiong kumwail. Ni atail kin wadwadek ire pwukat, oh ni ansou me kitail lel nan apwal, kitail kin tamanda inou pwukat de soh. Kilang, kitail pahn anahne kitail en kapwurelahng Koht dahme e mahsanihong kitail. Kitail anahne kitail en padahkihong Koht inou kan me padahkihong kitail. Ma atail kahpwal kan mie, soumwahu kan mie, kitail peki rehn Koht ni sawas, padahkihong ih, maing, omwi mahsen me padahkihong ie met. Omwi mahsen me padahkihong ie, me pahn peki mehkot ni mwaromwi, komw pahn ketikihong ie. Katamanki ah mahsanihong kitail. Kilang, serepein men me mwenge ih, kangala luwen mwenge me kitik pisidi. Ehu poison me keieu laud. Pipisin kitik. Kangala mwengeo, ansou me kadanla mwengeo, a tepda kehn. Organ en nan paliwere ko tepda shut down, tepda mehmehla. Ihwen kehlail en poison me kohsang ni pipisin kitik. Eri, serepeino tamanda ire ieu nan Mark me koasoia, ma kumwail pahn nimala poison, e sohte pahn wiahiong kumwail mehkot. Serepeino tamanda ire ieu, likwerkilahng Koht, maing, omwi mahsen mahsanih, ma I pahn nimala poison, sohte mehkot pahn kawehiehla. Ansou me I wia kapakapo, a tepda kehn nan paliwere a tepda sohla kunkunla organ en nan paliwereo. E tepda wie tikitikla, tikitikla, pwekida, pwehki e katamankihong Koht. Rahn Koht a inowohng ih. Kahrehda, ni atail mi nan apwal akan, atail kohla rong mwomwen me kitail soumwahu. Oh toahkte ndahng kitail me atail ansoun momour pahn sounpwong te weneu, de sounpwong isuh, de sounpwong waluh, sounpwong sounpar ehu. Pwurodo, likwerlahng mwaren Koht. Dehr alehda, medewe dahme toahkte ndao, oh kihong ah madamadau en ketiket pwe pahn kohkohdi kohdio, dahme toahkte padahkihong e pahn pweida, ke pahn mehla. A ma ke pahn kilengkilahng Koht ahmw pwoson, sohte mehkot pahn kak, ih me kahrehda e mahsanihki me, kumwail pahn kakohng mehkoaros. Mehkoaros, kaidehn, sohte koasoia, kumwail pahn kakohng ekei, kakohng ekei soahng, ah ekei soahng soh. Mehkoaros, pwekida, pwehki kitail ahneki pwoson lap. Pwoson te me kitail pahn kak kamwekidki kupwuren Koht, ahpw pwoson lap. Taman taman. Ih soangen pwoson lap wet me, nan Ipru irelaud 11, iretikitik 33 lel 34 koasoiong kitail me irail mehn mahs akau, re indandkihla. Nan Ipru irelaud 11, iretikitik 33 lel 34 koasoia, re mahweniong wehi kan oh kalowe iraildi. Kalowe irailkihdi pwoson. Re kapwaiada dahme pwung oh aleier dahme Koht ketin inoukidahr. Taman taman. Sohte mehkot pahn apwal ong kitail. Pwe Koht pahn ketin katingih irail, kamehlele raparapahki. Dene, irail, re kapwaiada dahme pwung oh aleier dahme Koht ketin inoukidahr. Pwekida? Pwehki irail pwoson ah laud, re pwosonte Koht. Re kakunpene ewen laion kan. Dahme wiawihong Daniel ni arail kohla koskihla nan pwoaren laiono? Daniel kilenglahngete ah Koht oh koapworopworki Koht me laion kau sohte pahn kemehla. Ih me wiawi. Ni ansou me re kadarada Daniel nan pwoaren laiono, laion kau kilkilang sohte wia mehkot. Pwekida? Pwe dahme wiawihki? Pwehki e pwoson Koht. Ahpw pwoson me inenen lap. E kamehlele me Koht pahn doarehsang ih laion kau. Kahrehda laion kau sohte pahn ngalis de dehr Daniel. Ah dahme wiawihong pwihn me koskihla Daniel nan pwoaren laion kau? Ni irail saikinte lel pah, laion kau dapir irail, tepida dehr irail, tepida kang irail. Pwoson, pwoson Koht. Re kokunla ewen laion kan, re kokunla engin kisiniei kan, re pitsang ewen kedlahs kan, re me luwet ahpw re kehlailla, re kommwad nan mahwin oh kamwomwala karis en sounpei kan en mehn liki kan. Pwehki pwoson me kahrehda. Arail pwoson me inenen laud, pwoson Koht. Ni dahme re luwet, ara kehlailla, pwekida? Pwehki pwoson Koht me kahrehda. Re kommwad nan mahwin oh kamwomwala karis kan en sounpei kan en mehn liki kan. Sohte mehkot me kitail pahn masak me kitail ahneki pwoson laud, pwoson Koht. Sohte mehkot me pahn lelohng kitail, me kohkohdohng kitail me kitail pahn masakada. Me kitail pahn masakada oh keido sang oh rukila. Pwekida? Pwe kitail pwoson Koht, kitail pwoson Koht me inenen lap. Kahrehda kitail pahn kak sohpai, sohpai kahpwal kan me pahn kohkohdohng kitail. Kohla wadek nan Pesilim 91, pwe e pahn kasalehiong kitail duwen Koht e pahn iang kitail oh doarehki kitail. Soumwahu sohte pahn kak keidohng kitail. Pwekida? Pwehki kitail kilang Koht atail pwoson. Mahwin pahn wiawi limwahn atail, a sohte pahn wiahiong kitail mehkot. Pwekida? Pwe kitail kilenglahngki Koht atail pwoson. Kohla wadek Pesilim 91, Psalms 91. Pwe ken kilang ahn Koht ah inowohng sapwellime kan. Koht me kitail pwupwungie wia Koht me ieias, e momour, e sohte mehla. Oh e kin mahmahsendiong pohtail me mahsanih kitail nan atail kin lel nan atail kahpwal akan. Ma kitail pahn kilenglahngete ih, de kitail pahn kilenglahng aramas. I rong me mie ohl emen kin kamwahwihala soumwahun kanser palio. Sohte aramas Pohnpei kak kamwahwihala soumwahun kanser. Ma mie sohte pahn mehkihla kanser Pohnpei. Koaros pahn mourla. De sohte lipilipil soumwahun suke. Soh, pwoson Koht me pahn kihsang kitail. Iang, mehnda ma ke wie kapakap, pekipeki, ansou reirei ke wiawia, pwoson. Dehr me dahme, oh, reirei arail wie pekipeki, solahr pahn ahneki pwoson. Soh, pwoson, pwosonte. Koasoiaiong kitail rahnteio ohl emen me ahpwtehn mehla, ohl en India me adaneki Ravi Zacharias. Soumwahu me mi ni tihlepeo. Kumwail ese sounpar depe wie kapakapki Koht kamwahwihla? Sounpar 40. I kilang oh rong ohlohte testimony kin nan YouTube. Sounpar 40 mwein ong Koht minit 4. A kitail aramas me kin pwandikihda. Koht inowohng Apraam me pahn mie nah seri. Sounpar depe Apraam awihki inowo? Apraam sohte tikitikla ah pwoson, ahpw awiawi inowo me Koht wiahiong. Sounpar depe? Sounpar 25. Lao Koht kapwaiada inowo. Kahrehda dehr medewe me reireila ahmw wie pekipeki Koht. Soh, Koht mwahngih, a ansou ong uhk saikinte mie. A pahn lel ah time ong uhk, uhdahn e pahn sair ahmw soumwahuo oh kamwahwihla. Ke wia sapwellime, ke wie pekipeki reh. Dahkot pwoson lap? Pwoson me sohte peikasal ieiang. Ih pwoson lap en met me sohte peikasal ieiang. Nan James irelaud 1, iretikitik 6 lel 7 koasoia, ahpw kumwail uhdahn pahn kapakap ni pwoson oh sohte peikasal. Pwe me kin peikasal rasehng iloak en nan madau kan, me kin pwungpwung kidenkiseli kisinieng. Soangen aramas menet sohte kak koasoanehdi ah lamalam, oh pil aramas kohwei kohdo ni eh mwekid koaros, eri en dehr lemehiong me e pahn kak ale mehkot sang rehn Koht. Ni atail peki, atail pil medemedewe, a pahn kak mwahula, Koht pahn kak rong. Oh, soh, I pahn kohla rehn aramas meno pwe, ia, soangen aramas me duwehte met, pwuhk sarawi mahsanih me e sohte pahn ale mehkot sang rehn Koht. Pwe duwehte iloak kan me pwungpwungdenseli mwahl kisinieng, pwungpwungdenkiseli kisinieng. Ihte peki oh pwoson. Atail kin pekipeki rehn Koht sohte duwepenehte. Mie me kin pekihda ale anahno. A mie me kin pekipekihki sounpar, wie pekipeki. Dehr tokedihsang peki. Dehr pekihte pak ehu en da mwahu I pekier, I pekier ni pwoson. Ihte, soh, ke anahne pekipeki lao Koht ketin kapwaiong kamwananen. Tamataman lih emen me kohla rehn sounkopwung, pekipeki sounkopwung en sewese. Sounkopwungo pil pwangahkihda oh lih menet e kaukawehki ansou. A pekipeki, ih kapwaiong liho. Ih duwen tamataman pil peki rehn Koht. Pekipeki. Eri, I men kairkihla ire wet. I men kairkihla ire wet, padahk wet. Peki ni soh peikasal, a Koht pahn ketikihong uhk ahmw anahn akan. Ma komwi emen me iang rong padahk pwoatet rahnwet, oh komwi men likwerlahng mwaren Kaun Sises Krais, oh kasamwoiong ih nan omwi mour, en wiahla ahmw Kaun oh Sounkomour, a komw idawehn kapakap en luhk wet. Kalahngan en komwi Maing Kaun Sises. I kamehlele oh pwoson doadoahk me komw ketin wiahda ni lohpwuo, pahr 2000 samwalahro. I kamehlele me ntahmwi mwakelekel me komw kakerehdier ni lohpwuo, pwain ieiedahsangehr nan dihp oh rahnwet I kohdo mwohmwi, peki mahkki dihp koaros me I wiahiong komwier sang mahs oh lel rahnwet. Oh I lukei komwi ong nan ei mour, komwi en ketlong wiahla ahi Kaun oh ahi Sounkomour sang rahnwet oh kohkohlahte, solahr ahi ong pein ngehi, ahpw mehkoaros I mweidohng komwier. Kalahngan en komwi pwe I kamehlele me ahi tungoal ahd iangehr ntingdi nan sapwellimomwi pwuhken komour. Kalahngan en kupwuren koarusie. Kiht mwomwohdiso en Colonia Assembly of God pil luhlukehte koaros, mehlel irail kan me tungoal ahniki anahn en palingehn, kumwail kak eker delepwohn nempe 320-6347. Oh aht tungoal email, coloniaassembly@gmail.com. Oh aht ansoun kaudok kan, ma komw pil men iang patehng kiht oh kaudok, rahn sarawi kan ni menseng kuloak 10, pil ni epeng kan ni soutik kuloak 7, kaudokin kapakap en anahn akan, oh me pwulopwul kan pil kin wia arail ansoun kaudok kuloak 7 ni soutik ni alem kan. Kalahngan en kupwuromwail koarusie.